Pasa ngok mơh la, an pơh rơñam de Pha Yêsu ki. Hrôi sa ba hrôi pasa ngok. Tong pit kơ lôi hrôi kini. Pơh rơñam de Pha Yêsu, Pha Yêsu kơ tơmơ̆ pơjao i. Pasa ngok mơh. Tong i ji ơ kang ơ ri kơ lơ, ơ mơh kơ lơ, pơh rơñam Pha Yêsu, Pha Yêsu kơ tơmơ̆ pơjao i. Hrôi sa ba hrôi tong pit lôi la, pasa tơ lơ hrôi kini. Hrôi kini kơ tong kham i. Pơh rơñam de Pha Yêsu, Pha Yêsu kơ tơmơ̆ pơjao i. Ni la, bang pơđe ki mut tong di Pha Yêsu lôi je. Ba mui chi kơt bươn mui Pha Yêsu. Chi pơh rơñam de Pha Yêsu tong lăng hrôi kini, pasa pơh rơñam de. Hrôi kini kơ tong rot kham i tuk sing tuk yang. Tong i ah sing chu sing nyer kơ i pơ mơh kơ tong man chi pơh i. Lôi thak lôi ni pơh lôi chi hrôi kini la. I tong pơh rơñam de Pha Yêsu, Pha Yêsu kơ tơmơ̆ pơjao i kini. I tong pơh rơñam Pha Yêsu. Pơte la wang im ti Pha Yêsu, i ah sing chu sing nyer, i tong pơh rơñam Pha Yêsu ki. Pha Yêsu ki tơmơ̆. Tong pơjao i sat sat. Muk tong muk klong rơñam i sat sat i. Kơ jan i. Rơñam i Pha Yêsu han bươn pê wan, par pah par pơsiam ki kơ nong rơh, rơh bươn them. Lok kon ta pang rơh nong bươn, nok jak Pha Yêsu rơh bươn. Han bươn pê wan pê pơsiam mơnong rơh bươn. Kơ tơmơ̆ han tian sing tuk sing lamang i, muk chi tuk sing tuk yang i. Pasa pit la Pha Yêsu, Pha Yêsu kơ tơmơ̆ trok i, kơ tơmơ̆ tam trok i de, an i yah tong ngor, chi yah ngor jom Pha Yêsu ni. An i klam song, kai kiang Pha Yêsu, yah jom tơ Pha Yêsu. An kơ lôi rơñam i, lôi chiwit i, lôi chiwit an i han, rơñam i ni yet Pha Yêsu lôi jai. Mưn normal i yet Pha Yêsu lôi. Pasa ngok kơ la. I tong pasa pit Pha Yêsu. Pha Yêsu ni pasa pit la. Hrôi ni pasa tơ la hrôi ni. Tơ kơ ba pơyot mơh. I tong pit kơ lôi hrôi ni, hrôi tuk sing tuk yang. I chi ơ kang ơ se kơ lơ la, ơ mơh kơ lơ la. I pasa ngok mơh la, ching chi ơ mơh kơ pasa ngok mơh la. An pơh rơñam ni Pha Yêsu ni pơ ơ mơh. Pasa ngok mơh la, yah pri yah pre kơ pơ mơh la, pasa ngok mơh la, ơ re ơ prai kơ pơ lao la, ơ mơh kơ pơ lao la, an pơh rơñam Pha Yêsu. An i klam song kai kiang Pha Yêsu, yoh jom Pha Yêsu ni kơ pơ mơh la. I tong pơh rơñam ti Pha Yêsu ni sa sơ. Tong i ji yoh ngor jak ngor ôm bang i ji yang mơh kơ lơ la. I pasa ngok la. I tong pơh rơñam ti Pha Yêsu kơ ki. Yam pah yam pơsiam. Kơ tơmơ̆ trok i, kơ tơmơ̆ trok năm i pa lê ti ngor yah i te. Yah tơmơ̆ pasa ngok la, kơ mơ̆ trok i. Kơ tơmơ̆ tuñ trok i te ơ yah. Yah tơmơ̆ kơ tha yah la ngor jak ngor bang pasa yah la. Pasa ngok la. I pơh rơñam ni Pha Yêsu ki. Pha Yêsu ki kơ tơmơ̆. Mơh klong rơñam i lôi Pha Yêsu kơ ki, ba mui chi ngok. Ba mui chi ni la. Tong Pha Yêsu ki tơmơ̆ klong rơñam i lôi. I tong ơ kang ri ơ mơh kơ lơ, i pasa lo. Ngor hrôi ngor wai yang ki yang nai pasa ngok la. Yang ngok long yang ki lơ yang nai pơ lơ. Yang pasa ngok pasa lo yang ni. An pơh rơñam Pha Yêsu ơ tam tem rơñam i kini pơ ơ mơh. An lơ la. I tong pit hrôi de, i pasa tơ kơ la hrôi ni. Pơ or tai or hem or yong or ma yah kut yet Pha Yêsu ki, Pha Yêsu ki kơ mơh. Ngor trok, kơ mơh trok i, kơ mơh ngor bah i na yah tơmơ̆ la, pasa ngok mơh la. Pơ or tai or hem or yong or ma yah yet Pha Yêsu ki, Pha Yêsu ki kơ mơh ngor bah i, kơ mơh pa de de, pa de de ngor yah tuk sing tuk yang. Ba seng ngok mơh la. Seng ngok sărma. Seng ngok tơngiet ta mok. Seng ngok hrôi. Seng ngok ti han. Seng ngok hrôi ti priang han hôi ja. Mui chi mok ngor lơ pơte. Mui chi mok pơte rot Pha Yêsu khit. Priang ar tu seng ngok i hôi. Priang mơh kon khong pơjao. Pha Yêsu yet ta la wang. Ta jong kơ sa bai. Pơjao yet ta jong sngơi plen na kăn trum. Kon ne lok ni mơh kon pơlơ. Kơ sărma la kơ ngok. Yêsu la kang ta la wang chur yet ta pơte ki. Yet ran mơ. Yêsu chu choi i ƀon pơte kơ ki. Pha Yêsu mơh kon lơ. Pha Yêsu mơh kon lơ nan pa mơh krơng lơ. Kon yang i mơh kon pơlơ, seng pơlơ mơh seng han. Pha Yêsu yơh seng pơlơ i tu hôi, seng han ten lah i. Pơte seng lo Pha Yêsu, Pha Yêsu chu kơlang lah. Pha Yêsu chu an pa mơh kon nan mê. Mê pơtong ơ seng pơlơ la. Tŏk sŏk ơ nưng seng lơ. Yêsu han hôi kơ ka rơh them. Pha Yêsu rơh ta jong, rơh yet yong ta. Kơ ni nong kơ ta han, kơ nong ah rơñam. Pa pơh rơñam de Pha Yêsu, pơjao ji mơh yong pô. Priang ji choi i yam i sărma. Priang ji ya i an i wai priang. Phan hrôi mơh jao i. Kơ ni i pơ kuñ Pha Yêsu. Pha Yêsu nong ah rơñam la kuñ i. Priang kuñ loj, priang nưng loj, priang mach, na u ya te. Na chu te kơ ya prom ya te. Kơ mơh ya prom lơ. Ăn mih ngŏ ya bok Pha Yêsu. Prin ya te seng ngŏ mih pich. Tha rơñam pơlơ, Pha Yêsu ji yet kăp mih. Ăn rơñam mih lơ. Ăn bok pơh rơñam de Pha Yêsu, bok tong pich seng pơlơ te. Tong pich seng pơlơ i. Mih ji nong lo no te, yoh chom ngor no. Ji pich seng pơlơ i, ăn i lơ rơñam. Ah seng lơ nan la priang ji choi i. Ji mih han kơ pơtha ngŏ. Pha Yêsu ji pơh mih tơkang lơ ta la wang. Mih nong ah rơñam yet tơ nai. Mih ji yet lơ sabai tơ ni. Pô pơ tong kai lăng kăn rum. Pô ji yet kăp Pha Chao. Ăn pô wai ti ti yơ Pha Chao. Ô pơh rơñam ti yơ Pha Yêsu. Ô chu te Pha Yêsu nhok seng pơlơ ô. Chu te Pha Yêsu ăn ô mơh kon mih. Ô chu mơh kon neh khong pô. Mih mơh yong ô ta la wang, ô pich seng pơlơ ô. Amen. Ăn nhok ti wai Pha Chao, Pha Chao cha choi i. Yem yơ Pha Chao ơ pate, ơ lawang, ơ ôm, ơ mat pri, ơ mông, ơ sel meng, ơ song, la ga ơ chăm pro, chăm pro chư Adam, la ơ chăm kưn, chăm kưn ni chư Awa. Sana par kon yet răk yo ti. Pha Chao răk sana, sana ko răk Pha Chao. Kơmjeng kam Pha Chao, tuk sing tuk yang. Sana par kon yet, mui wan ni, roi Satan, roi Satan ni năm kua roi tuk yang. Kut lak sana, lao ti lơ kua Pha Chao. Sana ko kơmjeng kam roi lak ni. Sana ko tu chak Pha Chao, lơ pơ kơmjeng kam Pha Chao. Ơ yang kơ ni, sana ko pên kon pơlơ leo. Prok kơmjeng kam roi, kam Satan ti lak sana kơ nai. Adam lĕ Hawa tu chak Pha Chao, pơ kơmjeng kam Pha Chao. Yang kơ ni, tang lôch i, tang chăm pro, chăm kưn kơt mơ kon pơ kơmjeng kam Pha Chao, tang lôch. Kơmjeng kam roi Satan. Pha Chao ah kam tuk rơñam, prok kơ răk i, tang chăm pro, chăm kưn. Kơ nơng yang ti cha choi kam map kong i. I or yo ti yoh chom roi. Kơmjeng kam roi. Roi cha or i yoh ta mương lơ nginh, mương chu, mương sơrma, mương pơlơ, mương chơ. Pha Chao song kon de mui kon chur ta pate, kơt mơ kon, chư kơ mơ Pha Yêsu. Kơ pơ ah map, kơ mơ kon lơ, pơlak, pơchu mơ, kơ chur chak mương yong, mương mă te, kuai lawang. Yet chom i, son i rương Pha Chao, kan rương Pha Chao, kơ ah amnat, son lôch thuk kon. Pha lao che, ho khek, chek Frăng, thuk kon nai lok. Wan nưng, Pha Yêsu yom han kăp tut sa ong cher kai keng. Thai lao mai kang khen. Ten map i, lĕ ra amnat Satan. Kơ han, no man, yet klung tu, pơn sam mư, kơ rơh mơ kon. Pơn mong plai, Pha Yêsu rơh ta lawang, bon yet yong kong kơ. Kơ ưh kan mưng i hoit leo. Wela ki Pha Yêsu kơmlang het i, i ah amnat, choi un pon kăp kơ, kơ ploi i liên chak kam bap, lĕ amnat roi Satan. Kơ cha het i, i cha rot. Kơ kai hop i, i cha pupich kơ. Kơ cha plien rơñam pơlơ i, rơñam chơ i, rơñam chua i. Kơ cha rok rơñam lơ, lĕ klok, saat, lơ. Yang ki i tong kơmjeng kam Pha Chao. Tha i kơmjeng kam kơ, nham i han, rơmal kong i cha yet prom Pha Chao ti lawang, sabai sabai. Chơn yong mă, ta ya, tai hem. Răp te Pha Yêsu Chao, pên ti pưng. Mui wan, ah kon chu mui kon, chu nan. Ah roi pơlơ yet ta rơñam kong kơ. Thuk kon ngo kơ, kơ ah roi. Pan kơ yet klung kung. Mot chim mơ tuk kơ, kơ saman chim mơ tơtech. Prok roi chuai kơ ăn kơti reng. Kơ khit lai tơ lĕ, wa cha ăn roi liên chak kơ, te liên pơbươn. Prok roi ah amnat kua kơ. Kơ nơng the, te pa ah mơ choi kơ. Prok kơ liên chak Pachao. Mui wan, no kuñ Pha Yêsu. No tar yơhop Pha Yêsu. Pha Yêsu pơngok roi chơ. Mơ kơ yơhop Pha Yêsu, Pha Yêsu chuai kơ lĕ. Pha Yêsu băng khăp ăn roi liên chak loh kông kơ. Kơ cha lơ lôch tơng loh kơ. Pha Yêsu seh rơñam mê ăn kơti. Prok yang ni Pha Yêsu chưng plien loh kơ, rơñam kơ, kan ngan kông kơ, ăn kơ ưh mê lôch. Prok yang ni kơ cha yoh chom Pha Yêsu pươn. Prok yang ni Pha Yêsu pa ăn kơ yoh chom, ăn kơ yet ta kung, son tai hem kơ, chao kung kông kơ, yong mă kông kơ. Ăn nơng rương Pachao thuk kon. Prok yang ni kơ ah kuam suk. Pachao mok kơ son kam Pachao, ăn chao kung chao kang ti nơng thuk kon. Kơ ni pa ah mơ ngok kơ, prok kơ mơ kon lơ, lĕ pên kon kông Pachao đuôi. Kon kung kon kang kông kơ yoh kơmñeng kam kơ, thuk sing thuk yang. Kơ mot rương Pha Yêsu, lao ăn no kơmñeng. Mui wan Pha Yêsu rot ta kung no. Kon kung no chu kơmñeng kam Pha Yêsu thuk kon. No chu tê rơñam mê đuôi. Nok chak Pha Yêsu, mơ ăn rơñam mê pơbươn săk kon. Ih thuk kon ơ kan pơlơ, ơ kan chua. Ih cha ăn rơñam mê tê set pơbươn, nok chak Pha Yêsu kon điêu. Prok rơñam prim ih kheng reng. Te Pha Yêsu răk ih thuk kon. Pha Yêsu kut glong lok ki phơ ih thuk kon. Pha Yêsu han praboi soong char kai keng, phơ ih thuk kon nai lok. Pachao kơrlang loh ih, loi bap, ăn saat, loi loh ih đuôi. Mê chu mưh kon mê ka? Rơñam mê chak chu saat ka? Kho kăp Pha Yêsu thuk kon. Pha Yêsu cha ăn mê mưh kon mê đuôi lĕ. Pha Yêsu cha ăn chit chai mê ăn mê ti. Mê chu yoh ngor Pachao ka? Pha Yêsu cha chuai. Pha Yêsu cha or mê yoh mương sawan. Mê tong adhithan yang ki. Ô Pha Yêsu, ô chu tê rơñam mê. Ô Pha Yêsu, kho lang map kông ô. Kho ăn ô tê rơñam mê kơđi. Kho pơkun Pachao. Pachao mưh kon ăn kuam rot kông ô. Kro or mê yoh rot mương sawan kông Pachao. Amen.